Сыктывкарын 235 керка вермасны киссьыны регыдъя кадӧ. Олысьяссӧ колӧ сюся вуджӧдны. Та могысь колӧ вежны федеральнӧй программа, юӧртіс Владимир Голдин. Нӧшта висьтасис и транспорт, кар мичмӧдӧм, пӧсь ва кусӧдӧм да туйяс тупкан кад йылысь. Наталья Муравьёва висьталас водзӧ. Сыктывкарын 235 керка киссян выйын, и тайӧ абу выльтор. Йӧзӧс татшӧм баракъясысь мӧдлаӧ овмӧдӧм серти юалӧм эз видлавны дас воясӧн. И ӧтчыдӧн корсьны сьӧм ставныслы он вермы, шуӧ мэр Владимир Голдин. Отсалас федеральнӧй программа, но сійӧс колӧ вежыштны. Ӧні йӧзӧс арталӧны керкасӧ аварийнӧйӧн лыддян восянь. А колӧ мӧд ног, кор керкаыс киссян выйын. Планируем, что эти 235 домов как раз пойдут первыми. То есть у нас есть очередность просто аварийными. Ми лыддям, мый 235 керкасӧ колӧ пыртны медводдзаяс лыдӧ, буретш индӧм программаас. А лоас кӧ нелючки, ми шыӧдчам правительствоӧ, и Владимир Викторович век миянлы воча локтӧ. Планёрка вылын видлалісны и йӧзӧс транспортӧн могмӧдӧм. Социальнӧй везъясын норасьӧны. Асывнас Эжваысь, а рытнас карысь он мун, салоныс тырӧма. 18-ӧд да 54-ӧд маршрутъяслысь график вежасны. Автобусъяс Сыктывкарысь Эжваӧ лэдзасны выль схема серти. Кӧсйӧны вӧчны маршрутъяслысь ӧти петан да помаланін. Эжваын — ЛПК, карын — Морозов улича вылын автовокзал. В рамках введения магистральных маршрутов будет... Магистральнӧй маршрутъяс пыртӧм бӧрын мӧд ног кутасны ветлыны Эжва — Сыктывкар маршрут кузя. Карын шонтӧм дугӧдасны, мыйӧн сӧмын шоныд поводдя пуксяс. Правилӧ серти 5 лун чӧж 8 градусысь не улынджык. Мы руководствуемся постановлением правительства, где есть рекомендательные нормы, это температурный режим. Эмӧсь нормаяс, температурнӧй режим. Да, миян поводдяыс вежласьӧ: ӧти лун шоныд вӧлі, а ӧні минус нин. Но кӧсъя висьтавны Сыктывкарса олысьяслы: налӧн эм позянлун аслас керкаын лӧсьӧдны колана температура. Вежӧра йӧзыс тадзи вӧчисны, чукӧртлісны собрание и асьныс ӧні видзтӧны шоныдсӧ. Ватӧм лунъяс таво урчитӧма ӧтувъя государственнӧй экзаменъяс помалігкежлӧ. Июль 10-ӧд — 11-ӧд лунъясӧ дугӧдасны васӧ кар шӧрын да Выльгортын. Июль 24-ӧд — 25-ӧд лунъясӧ Орбитаын, Вылыс да Улыс Човйын. Традиция серти бара кутасны дзоньтавны Сӧветскӧй улича. Вежа Степан площадь восьтасны машинаяслы ветлӧм вылӧ май 25-ӧд лунсянь. Наталья Муравьёва, Алексей Корчма, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.